Waama diggoona beetete oogeet Kafi Televizhiine aadee dabbechinoot, Kafi Televizhiine aadooche gooroch qanni taaninoon yecha gidde taaninoon yaabe Mihiret Maami yaago geddem taane ciiroch beddaa noona tookki aggiboot. Haanena uwanno beshemmona. Boongi Yuniversiti ogoge doye gooreena'ooche eche beet doyon daachi dambittinoona bigaawaatemmoch tunit kuxina'on ubba galletete Yuniversiti pirezidaanteno Dokter Phexros Wolde Giyorgis. Yuniversiti uuche natina'och kote yamiyoona doji bebbiya git 397 doyechina'on diirite daakkoo beete. Boongi Yuniversiti doji bebbiya git 397ye dambe tunem doyechina'on bi diirit gooroch xooboch dane yibbaaton geddit Boongi Yuniversiti pirezidaanteno Dokter Phexros Wolde Giyorgis baaroch danetina'on ubba waama diggoona waatote iichi eb doya doji shafroona waat gaawe daachoch boo galleton giddichi doyechina'o gaawe daacho boono kobereemmoch dojjechina'ochi heeno oogeto tunoon tiijjitone. Dokter Phexros Wolde Giyorgis eb doyechina'o yaachi sho inqeejjimina'o boono tunetoch wodde tollena'on beshoona eb gaawe daachon boono kobereyoch boono ga'och beetina'o ubba kupphena'o boono tunoona ebiye gubbo ubbe doye shaahoona diireem doyechina'om shiiche qanno gedona gaawe daacho deewona hanachi xoofona meedaaliyon danetina'ochi hilloon dabboona shahaniyo tuni daamo qaawihe itone. No yibbaatit diiret doyechina'o boono qoodona eb daachoch boono shaggoona imiritina'o boono tunon biriichi doya dojji shafron dabbim hinnoona biriitete. Doya dojji shuuno oogichi imirikimmone, niyaa bu shittino mone, illa ta qellon biriyo ta qaayo gaata hinich shannooche tiya michiro bedda taate shuunecho taane qidaamona ushan betonan hinich ta doya beeto, ebichi gooroch dojjechina'o noon ariyoo baat niyan beetena shannooche michiro bedda no irritimmi mooyo be gaata departmentoch beddamma echa amommi goorochona boono gooron baddi getano noon deggine boono beeto, no wotta boonoshi imimmi doyon taatoona kota abichi doyani ebichi hanaach diiriyoch no beddeto. Dojjechina'o oogechi gaawe deggoona boono geddi beeto gaawchi kataataleete boonoti bo doyechina'o boono goorona gi boono doyemmoch boono doye sa'aton goorona gaawchi boono gaachemmoch ooget deggo geddimmo noo beeto gaaweto. Diiret doyechina'o daakkona boono doye kuxoona toona ba yuniversitina iche beeti degoona dabbono beetoto noon gettitete. Giishecho besho beete ta yaa beeto, illa batti batticho bi tunoona woddoon illa no dojjechina'o qiicceteete. Baqa boonoshichi giidoon qoophaanon boono gijjoona woxxoon kichii getone. Illa boonoshin iriti mooyon xuuxee been woddoo nooch illa koonjo immiye, boono shuunoone giishecho bareena'oyichoye noochon giishecho bariya beetiye, bare ne getoch qa Amoch no bariti dego geto no shappi beet mooyo amone? Dojjechi shappone getone. Baro wotta beet kooriji he no shappo tunemmona dojjechon kontiraato no tune ba amono qaawi deewi ina ceechi nooch beet korse noon imoch Boongi Yuniversiti ooget heenone bi kaachito, amoch dojjechina'on beet xa'ooche kolleejooche no barbare xa'ooche deewona no doyemmoch ceene doyo no daammemmoch Boongi Yuniversiti barit heenone bi kaachito. Amoch dojjechon han addanemmoch deewoch ooge maggone getone. Ebich barit hinnoonane, eb baatu niyan beetena wottan nooch beet dojjechina'o no dojji beet dojjechina'o barit heenone boono kaachito getone. Amoch boonoshi nooch mano tune ina niho tune, dojje niho tune, ina and dojjechona doyechina'o daggo beet barbaritina'on ittu ari beetommone gin tuneban no Kafina'one dojjechina'o boonoshi gishi goonje geta mo gaata hakke tuneban gin ariche heete ebosh katina'o no han gaabchi katinni, ina barit dego immin bare do noone doye kuxoon doyi beetina'o ina beshon no han gidde ina no irriton eche no shappit mooyon eche ina barit degone boono immito. Ebich Boongi Yuniversitina no dojjit aadeene no dojjechina'on galleto shunno ebine barit dego. Doye gooreena'ooche diire kechi beet gurmaashena'o shuune quyecho tuniyaanon shuuno hallona boono qellon hakkona shooye umoch boono qoodon keyo qaawihe getete. Golden State College Boongina Jimmi kampaasoche doji bebbiya git 323 doyechina'on Boongi katamocha qeeci hinnona diirite Belacho Belachi daakkoo beete. Kolleejo diirito hiddaariyona qeejjoona ayisti doye yeshsha hoonotinommona kolleejo Boongi kampaasoche uuchinne kaallich 178 doyechina'on ebommono Jimmi kampaasoche wotta awuddinne kaallich 145 doyechina'on qeeci hinnona diirite. Kolleejo gutte kampaasoche kicoona 323 doyechina'on diiritotinommona eboshi daggoche wotta 220 maachena'o boono tuno gettete. Diire shafiroch danet Kaf Gude shuuno iiqo enterpiraayizoona industiri umiye yaabe ulleno doono Miliyon Hayile gettocha kolleejo xurech doyoonimoch bi geddi beet qiicon kupphe dabbiyo qaawihe itone. Ebommono doye gorooche diire kechi beet doyechina'o shuune quyechina'o tuniyaanon shuunon hallona showech umiyon boono shittiyemmocho echetone. Golden State College pirezidaanteno doono Alemu Habibe boo qoodona diiret doyechina'o boono diiret doye shaahommona boono showech gaaco imo qaawihe itone. Golden State College Boongi kampaase diineno doono Addunya Zawude boo qoodona diiret doyechina'on waama imirtote iichi kolleejo shuuraro daachecho bi tunemmoch degona dabbonon geddit kuxina'och boo galleton gedditone. Diiret doyechina'o boono doyit doye shaahommona taatona macconon gaacona boono heenon kechemmina'o boono tunono arichitete. Wodde qaaxonane ta quyaa beeto maalet, eb baaro taach ikkinne diloone, ooget qaaxona ta quyaa beetona wotta ta quyetoye dambe ooge imiroon taach immeti aaboone an ta shalligaa beeto. Ta shalligto ebeshon ta imirto. Ebich ta bedo, ebich daqqo ta bedo, ta hayiloonan ta imirto, ta hayiloonan bi dassito. Ta gaabet gabo, ebaare gaboche maalet ta doyti doyona maccoon gaachoch ooge qaaxo ta bete bigeto, ta gillono tunaba, wotta taato taachimmin mallona, ta doyit doye shaahona, doyiresh maalet shuuneresh, beerambich, maccoon ta gaacemmoch wotta taano ta shaashalemmoch qaawiyo. Tamarit doye shaahomona, ta gille shuunon qechiresh, ta maccenaoch ta shalligtommona, shuuno qiddechi tuniyan betena, shuuno masaratire, ta maccenao ta galaggalemmoch shalligo taabete. Cirocha gutte kampaasoche gaawe daachon koberet doyechinaoch xoofona meedaliye wojjunonima diire shafiro toocon danata. Macce gaachittinon xiishiyoch gawaate beet shuunenon kuphi dabbiyo qaamotnon qaabab gime Itophiya maccanoch woraafe taate inde ceekkechino doono Fiqire Amaan gettitone. Bilxiginne paarti guttinne kote inje maacenona dabbim kaattitommoch macce ihaatew xoobon Bong katemocha geddite. Saamu'eel Qoccitich daakko beete. Showe daqqoona Bilxiginne paarti guttinne guude injoocha bi kotit konje kaattena otoommoch kaachet hiyaashirte kateme naocha maccoon tiqqeti haatiyon geddite. Ebi haatiye xoobo Bongi katemocha giito tunemmona eb xoobon Oroomiye woraafe hilleqe jechinona Bilxiginne paarti shuune gawaatiyech komite nayino doono Awwelu Abdi, Gambelli woraafe hilleqe jechinona Bilxiginne paarti shuune gawaatiyech komite nayino Dokter Gaatluwa Koroonina qaabab gime Itophiya macce naoch woraafe Bilxiginne paarti gatte koore kechuulleno doono Fiqire Amaani yaabitete. Eb xoobon yibbaatona qechit woraafe taate inde ceekkechinona Bilxiginne paarti gatte koore kechuulleno doono Fiqire Amaani paarti showon qeejjon bi kottito yaach ubbe gattona meeti daachen akko bere beeto tunon gettitone. Doono Fiqire Amaan daakkona ubbe gattona macce gaachittinon xiishiyoch shuune beet shuunenao kuphita dabbiya beddiyete itone. Iyaatiye xoobocha Kaf guude daqqona shuunet shuunenaona maccenao waaneti bexechenaon beqqimmona ebommono Bong katame dicci daqqo ammon shaahiye immooshe toommoch sanadon giddit Kaf guude indeqe jechino doono Indashaw Kabbadi shadde taato waato ihach meeti maccochi uumiyona gallaame qeejje echenao wochon danetinao tunon biritone. Paarti showe daqqona bi kotit uumiye kaattenaon tooco shakkiyoch guudo konjo immi shuunemmo tunoono tiijjitone. Eb mooshe toommoch no ibbaatit qoyite immechinaon beshet natinaoch paarti geddit shuuraarona waati daacho emirikkimmo tunon gettichi kotet konje kaattenaon tooco shakkiyoch ubbiyonan bi qoode ullittinon kech beddiye itete. Paartichi ikkinne injooba macco gidde bi echet echo beete, bi giddit echo beete, gaawe shafiroona, Kafechochi shafiroon quyet kaattoona, bi beshi echet echo beete, ebin wochit kaattoona daammi ina, beqqi ina, mafte aqxaaccoo koti ina, shuuniya bede shuunenaon koti ina, wochinnoon shuunet shuuno amo beete shiichire giddebe ina, xiishoona beegona, ihaatiyechon tokki ina, hammeet kaattenao gaawetone. Ta shigo Masarat Tasfaye Gattaw. Ta waato hin Bongi kitaam docheni. Xebbe umiyona gallame qeejje echo ikko woraafe wonta gattati woraafe. Woraafona no kociyo gallame qeejje echo tunaton wochone. No genje eenon, genje gooroon, echaab echaab no echat woraafetine kocoon. Ikka yeshere ittoshi, echon ittoshi gallame qeejje irtenaon wochi boodete. Umiye daqqona andira andire moyina waabetete. Amone ikko, ayer maarefo no kitaamutoch xebbe daqqo kotete. Are shuuno kottete, aro kuphebe ammemmoch no echaabeto. Daabbona buddina fabrikona neexete gaaco ummibeete, no kitaamutoch gaaco ummibeete. Ebime gaacenaon, no kitam Bongi kitam tubet gaache beto miixo akki. Ebi konna waatone, uumi echoche wochoch giit qiiccona danet mallone. Ta shigo Asaggedech Ayilgatehe. Doye yaaboch qoppechi daan dambe waat no noochenaona, no aashenaona tokka no ibbaatamona, barit mootoon yaanamona aabchi shuuneresh kotettephe naon gawaateyesh no maccochi gaachittinon xiishi hone, paarti no dambittinon aabchi dani hone ibet moyone beto. Bi shuuniyem kaattoche ikko kupheti paartin kocone. ጠንካራ ፓርቲ መመስረት ነው። Aro maachota eb kuphet paartino koccemona, kuphet taaton halliyone getone. Eb kuphet taato wotta taato ane waabet wochenaon, macco tiiji beet moyinaon kuphit noona yaaboon hakkihe ibet moyone. Ebin kuphiyoch ingidi daq daqoona beet koccenao beetete, eboshin gaawchi kuphiyo, gaawchi yaabo, umiyoonot naba gallame qeejjoona kindi beet shuunenaon gaawchi ina, ebi maccoon ibariyoona shuuno qaawihe ibet inde moyone beto. Kaf guude taate inde ceekkechinona Bilxiginne paarti gatte koore kechuulleno doono Axinaafu Hayil Boqoo doona guttinne guude injocha kotet konje kaattenaon tooco shakkiyoch boono koore kexoom shiiche qannoon geddi beeto tunoon biriitone. No yaabechon, no naayon, maccon digeneechi shuuno. Woni diggettattan. Ille parti maacco shuune toomooch beechemo yaabechono bach toonone. Naayina ona macce iibaariyo qaawi. Batti batti asho bi shuunemmi shuunon ariyo bi qaawi. Cikki ba cikki no parti maacco shuune toomooch hechiyone geto toonon. Amone beshet maacce na wame na one. Woni ta gettat teppena wubeetete. Shaayochena partin kuphiyo. Xuure, xuure naayo, xuure yaabechotuniyo. Ebi xuurtine toomo shuuno non qaawi beton, desh beddaahe kindi shuuno no qaawi getone. Ebichilla batti batti umiye toomooch, shaayochen ekonomi umiye toomooch, iibaare umiye toomooch, doye toomooch, iiwe toomooch, goye toomooch no shuunem shuuno amo gaata sheqqona no naayocho giddito none, maccocho giddito none, macce xobone halle beto. Ebi ikke shiiche, shiiche qannone. No ana digene yecho bach tuniyan betena noochi shuune qoco no shaddo non qaawi emmi shalligone ikkino. Macco no an bet shuune qoco shaddiyo bi qaawi. Shaayochena. Taatechu tuniyan projektina'ochi daggon shuunooch hechoona gurmaasheena'ochi gachi tunon xiishooch shuunee bi beemon Catta Dubbiye goyo kitamite quyoona iibaare koore kexo arichite. Koore kexo 932 gurmaasheenon kocoona shuunooch giijooch shiiche qanno bi gedon koore kechi wulleeno doono Ashebir Sisay gettitone. Habtaamu Wolde Sillaas jiddaakko beete. Maaya woye Malka Itophiya gette beeti pirojekto gurmaasheena'o shuune malle halle qanna heeno kaachibe boomono koore kechi wulleeno tiijjitone. Malka Itophiya gettehe, ebiyo bi shuune beeto abzaanyoon wodde gurmaasheeno toomooch. Gurmaasheeno toomooch, konjo emmi bi shuunebe shuuneno beetete, inditinoona noochi shimitte qabalooch gurmaasheenoon bariyona, 932 gurmaasheenoon bariyona, shuuno gedooch bi hamme moo beete, enterpriseona koci ina, dabbimooch erette gaacoon boono shiddaaneemooch mattaawaqo kichiteete, beellexo, Fayida gette beeti shoye xiqqe mattaawaqon kichiteete, siimo keme addis onaneteete, baanke akkaawunton qechiteete. Ebi Maaya gette beeti pirojekto indi bi gabaati beeto batti batti gurmaasheena'ochi enge woye shallige yeche toomooche iti koore kechi wulleeno doono Ashebir Sisay, ebino gallaame shuuneena'o gabaati emminoone geta gabeehe itone. E boono darajja emmona batti batti Maaya bi shuune beeto amone? Ashichi shallige toomooch. Gamni gooro bi daammito shallige toomo. Shalligo xallo qaawihe. Waabi eretto bi balashache booch. Are biich icheti alaamo imaach shuunooch bi heyachemooch. Shiichina gurmaasheeno qelle toomooch. Gamni harcho ichete. Akkababooche wotta nebbaaro nehini lokal uqet yallacho. Anaaxeenon beddaahana daammina Miizan salaxxani bireet moyno beetete. Ebi pirojektoona gabaatiyemmone geta barbare gabeena'o yechetootinoon tiijjiti koore kechi wulleeno gatteena'ono malletetone. Eminti motuniyonalla, bi gabi beetooche ikko ba maachi geende toomo shuunone. Dabbimooch bagoono tuneba baakkoono darajja giijooch bi qaabet moo beete, maachi geendooche. Ikko qammona kedooche akkababooche dane inooche boono beet materiyaloona gisheeche wottoona wodde gamni gami woddano boono hakkim moyno beetete shaayochena koollano amigaata doono Mangistu Abet gette beet ikke gurmaasho beete biraadooch 12 e maxino giit ineno ebi harcho bira amito haach enterpriseona koce iyand gamichi iye shaashe geendo beddaahana qannooch bi hammi be moyno no beqqaati no beetete. Gurmaasheena'o erette daammeemmi gijjo wonjaacheemmo charchiye ichooni tiijjiti doono Ashebir Sisay ebino koore ketona konjoyima shuuniyemmotinono malletetone. Koore kechi wulleeno doono Ashebir Sisay dabbiyoono boo wochoono beshitone. Darajjeyona kindi anooche maabaraateno beetete eboshna koji ano geti gaata bunoona geemmon bunoona firaafiroona geemmon firaafiroona geendoona darajjammo geendoona baakke shiijjona geemmon baakke shiijjona no gedi gaata no hin andi beet nuuro wuddinetoon beemi aaxxoon gabiyooch mirtoon mirtaammaanneteto immo daakki moyinoon tekinoloojin gaacha no gati gibaatoon no gaacha gaata gabiyoon aragaagayokko no beemmuno shaddo hakkiyoon ebiich no macco tuneba elle beet no Kafi Televizhiine dabbechino wono beetoochena kubbaano shuune gaata bare guudoona bare woraafoona Tophiya no Tophiyaano gobbotte mo algoodooch ebiich gurmaasho kochi qeecho maachi anaamo kiji ano shuune gaata no beemo shaddo hakkiyoon dicco deewo hakkiyoon ebet wocho taan beete. Oogeet Kafi Televizhiine ade dabbechinoot gooroosh no qannayit haaneenoottosh dabbitinoon shaaheeti haaneenoon yaabaabe Mihiret Maamiya googeddeti bare no ade qanneenoon tookki gallaame gooro.